K'alen taq tuut, k'alen taq jaaw, k'ijolaq, q'ahxoqaq, ha'lak'un. Suqkiil k'uxliis aweh taq pa rub'ihnaal i Poqomchi' Molaab'. Na nuq'oriik chi riij taqe b'ihnaleem xa ehchemaj wo' taqe pan roox k'achareel reh junajiil. Jenaj ehtalil nayeeb' taq aweh chi riij taqe b'ihnaleem wili: raa', nqaq'or reh pan kaxlan q'orik su raíz. Rooq, pan kaxlan q'orik nq'orarik reh su longitud. Riis, pan kaxlan q'orik nq'orarik reh su jugo o su caldo. Jenaj chik re' riij, su cáscara. Re' taqe q'orik wili ma' ne' ta rub'an chi naqatz'ihb'aaj je' rukab' aa', oon iij, oon iis, ru'uum chi ma'xta raaj riq'orom, koruman chi naqehcham pan roox k'achareel reh junajiil. Reh chi nenka'n chi riij, koruman chi nech'ikinooj jeno' b'ihnaleem chi rucheel. Jenaj ehtalil naniyeew taq aweh re' wili: riis kinaq'. Jenaj chik ehtalil naniyeew taq aweh: riis china oon riis araan. Jeno' chik ehtalil niyeew taq aweh chi riij i q'orik taqe wili re' riis kixlaan. Jenaj chik ehtalil re' raa' ch'umaah, raa' chee'. Re' taqe wili i ehtalil nyeew taq chawach eh yu'naak nanuyeem ki'ib' ixib'oq chi ehtalil reh b'ihnaleem re' ma' ki'ehcheljik ta: choo, jab', teew, k'uxik, palaw, ch'umiil eh taxaaj. Nq'orarik chi re' taqe b'ihnaleem wili ma' nehcheljik ta ru'uum chi ma' ne' ta rub'an chi nanuq'or nuchoo, nupalaw, nuteew, nuk'uxik, ru'uum chi ma' hat ta wach eh qeh pan komoniil, xa ma' re' ta weh, xa ma' re' ta aweh, qeh chi qunchelaal. Jenaj wo' chik, re' taqe qas qachaaq' ki'ooj wach taq yuuq' k'ixkaab' wilik pech nkipahqaaj chi je' wili: chayeew chaloq qajaab' reh qatik. Ar nkib'an i ehcheljiik i b'ihnaleem wili. Ru'uum aj re', ne' rub'an chi nehcheljik xa re' la' chupaam taqe je' rukab' i tiij oon jeno' pahqanik chiwach i yuuq' k'ixkaab' oon chiwach i tz'aqol b'itool. Ntiyoox aweh taq, re' wili ju'jun chi ehtalil xwiq'saaj taq chawach. Academia de Lenguas Mayas de Guatemala. Academia de Lenguas Mayas de Guatemala.